Moikhan graduate kura pichete government job toh pabole nahoi. Aro NPSC koile toh etu olabole sapna ase. Private job dise koile toh kunbi kuri mon nai. Toh etiya para kile life la eman tension toh? Enjoy kuribole kaman olop toh. Etu kobo mon jaise toh moi. Etiya para moi life aro career la toh olop toh serious lobo lage kua. Sabi, foreign countries khan te toh tat bacha time para school te talent identify kurina etu la line te jabo de toh. Hoilebi Indian education system te toh third class ase ene. Talent, creativity, skill development toh ene dustbin te. Khali information, memorization, marks, etu he ase. Moi na Akbar was, Akbar was, Jahangir was, Jahangir was, koilebi eku hobole nahoi de. Ali aro Molu toh, maiki mota nishina side te kurina eman back back kuri ase toh. Kiba ekta ase de etu. Tai jonno maiki mota isünü e. Ajire de sadi kurina le wapas le jani ye. Temeimji kechi temenen ma to. Adare Laishiba nung ashilir to. Temeim lira la ajak aokur, temeimji ajak nung tulutiba ta ashilir ma na to. Laishiba ji na. Laishiba ma ji na. Mashi mashi pot ta ja. Laishiba nung zülua aliba temeimji Tsüngrem temeim indang ashiba. Na Tsüngrem ma na. Ya shiji, busha ozüba adenre ya. Nunok, lesson nungbo temulung agütsür ma. Iba kidang ya shingaji ya kan madantsü. Mo sünok. Teacher ji abur tongo. Tanü Nagalima nung tebilemtsü tulutibaji lanurtem zünger mapa manguba ya lir. Ya kechiba yamai ataloker ta süra bangla, asenoki mapaji government mapa dang metet. Aser tanga mapabo kecha meyakner. Anungji Nagaland nung alirtem asoshibo Nagaland ya land of unemployment. Aji saka tsümartem tanga state nungi arurtem atemabo Nagaland ya land of employment. Kechiba süra parnoki Nagaland-i arur, aser mapa tila süshia, tulu süshia, meranga inyaka parnoki sen ar. Anungji item timtemji meteta, arukui, asen lanurtem asoshi, program balala aika renema sentong akia otsüba lir. Aya, nai ani aruba tetsür tajung ka ya tenüngshiba ka, Molu. Otsü, la ya otsü metemtsür Easter la ja. Oh, otsü la tenüng tajak masüji na. Tan temi dang jembiang no. Aja otsü. Laishiba nunga Easter ji na. Wenshin metekba ta züra nungodi. Otsü le kanga pelar no, na naruba tema no. Nija kanga pelar, otsü. Ya, sadi. Ni mendak toh bhabona nakuribi na. Alu mena, kim sa ko life te. Ki kam pabo mon dina kuribo. Osabi koise aro ama bo na. Ek taka namangibo. Etu moi la plan ase. Ait Piki, apni bhabona kora bisi bhal ase dei. Moi toh najane moi la life toh ki hobo. Moi la future ene blank ka jabo.